Tháçal foriyóre 500 manúic luksán óiye dé, yíanor babote kessú hotá hoiyum. Assalamu alaikum. Onora keén asó báiyain? Bála asó né? Háliya ratiyar zibá zóror góthona loiyóre bicí manúic ki óigiyoi, luksán óiye. Tóile kemp 20, bollok óilde emet, eçé dé asé fañs zon hóti óiye, onora fúinno dé asé yá, tinnúa maiyafua, duwá óilde morotfua. Tóile ehón alhamdulillah tarár loiyóre kessú suwal zuwab goijjí aññí, yían dé asé onoráre aññí fúnaiyum. Tóile aññí eén hoói saiyum, Allaye har mot hoinna lekké honikká honí fare. Cáiye tói tói buli zaga yían mazé añára yóit faittám. Toi bekkín Allar hókum, Allar moncá. Toi bec bec Allaré foóra félai dí, iínoré zasé añára yadgari gorí gorí yum. Mot hódin bái en gailó noó, duwó noó. Hotó nomor hoinlé zaga honikká honi fare. Hotó ya bicí deri noó, moiror baade ecárar agottí ya. Ham ekkán ki óigiyoi, bát háito boiyé dé éçe, né náki giya goré dé éçe buli hoiyé. Háir zeén óuk, Allar hókum accíl dé, étolla eriya. Ar kessú manúic ó bicí dé asé, sóror hañsar mazé gór dór bañdí dé dhukí giyói, hás gorí Noiya Bormáttu aiccé dé éilla manúic bicí. Ekkel ekkel óiye gór. Háilla aññí zór íbar mazé aiyér dé thaimor mazé aññí ekkán hazi gílam. Ettú aiyér dé thaimor mazé boóut manúic duk fadde dekkí. Haré hoibá añár, haré hoibá. Allaye el diyé añáráre. Háir añárár kismotor mazé eilla accíl dé óibo. Goñça ful bidiyó gán sai baade zodi bála lage uggúa cíyar mari diba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátu. Waalaikum assalam, ki re bái? Ji, ji, masaf, háliya ratiya onorár bollokor mazé ze manúic hóti óiye buli hoór, iín tuáñr góror dháke né náki hoddúr duré? Iín añár bái na, iín añár bái na, ó Sanaulla tar, ó Anuror mazé, ó góror gucítiya, gucítiya. Ji, ji. Yían to aññí tuáñttú zainto saidde, ítarar manúic thuthel hozon? Thuthel fañs zon, fañs zonor gat óiye, cítka óiye dé, cítka, cítka, dhairek tó mori giyé dé. Cítka mara giyé? Mara no za, mara no za, haspatál loi gil to, dhaktororé loi gil né? Ji, ji. Dhaktoror iín ki ya gór, taile thuáñ uçí giyé, ziyántu foijjé yíantu, sórkar iín foijjé yíantu, thuáñ, thuáñ aigiyé, górot aigiyé boggún. Ji, ji, ji. Ziyántu foijjé yíantu mani ki óigiyoi, sam, gar sam uçí giyói diri. Thuáñ, thuáñ aigiyé, kessú fári giyói, kessú thuáñ, dhoóñr dhoóñr thuáñ aigiyé. Ji, ji, ji. Te ar honó onorár acefacé luksán óiye dé honó endilla honó asé né? Endilla nái, endilla nái. Oke, oke, oke. Toi, ki nam buli hoó dé, onorár nise honó faní taní uçíyore honókkan disturb óiye dé asé né? No, no, endilla honókkan no ni, ó góror salor mazé tháçal foijjíl ni. Ji, ji, ji. Salottú tháçal foriyóne eddikká mani beledde háitte bangori tar bal furi giyói. Ji. Lamar mazé ítara fañs zon bát há dé éçe sórha cítka, cítka zaiyóre foijjé dé, ziya fiçór mazé foijjé, théngot foijjé, átot foijjé. Ji. Baade iín ti thuáñ aigiyé, dhaktororé loi gil, ya górot aigiyé, Alla dile ekkán susto mikká óiye boggún. Ji, alhamdulillah, cúkuriya, ehón susto mikká óiye. Hé, susto mikká óiye. Te éçe maiyafua asé dé tin zon, morotfua asé dé duwá? Maiyafua asé dé tin zon, morotfua asé dé dui zon, ói fañs zon. Fañs zon thuthel? Hé. Ji, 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 ji. Háir, tuñí dé asé oinno cómor bad diyóre, yíanor mazé fokas diyó dé yíanolla bicí cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.